79 во нин колис Айму вӧсна Ыджыд тышын вермӧмсянь. Но быд во ми ӧтвылысь пасъям тайӧ гаж, аттьӧалам ветеранъясӧс. Визин сиктын Слава обелиск дорын Победа лунӧ котыртлісны митинг. Тані менам серпасалӧма пӧль, Другов Александр Иванович, да сылӧн кык вок, Николай да Дмитрий. Ставныс найӧ тышкасисны Великӧй Отечественнӧй война дырйи, ставныс найӧ сетісны ассьыс пай, медым матыстыны Победа. Менам пӧль Александр Иванович локтіс бӧр тыш улсьыс, Николай вокыс сідзжӧ локтіс, а Дмитрий погибнитіс Карельскӧй Республикаын. Ми аслам семьяӧн тӧдам на йылысь, ми висьталам челядьлы, аслам племянникъяслы ме висьтала тайӧ миян геройяс йылысь. Турӧб эз ло мытшӧдӧн, тані чукӧртчисны уна йӧз. Шонтіс найӧс кывбур, сьыланкыв да Победа йылысь мӧвпъяс. 79 лет назад залпы орудий известили весь мир о том, что Советский Союз, что наш народ одержал победу над фашизмом, одержал победу и спас весь мир. Эту победу отвоевали нам наши деды и прадеды в Брестской крепости, в полях под Прохоровкой и на Курской дуге, в битве за Сталинград. И все вместе, дружно взяли Берлин. Казьтывлісны и спецоперацияын погибнитӧм боечьясӧс. Обелиск дорӧ пуктісны дзоридзьяс. Та бӧрын культура керкаын позис шонтысьны пӧсь чайӧн, пырӧдчыны Айму вӧсна Ыджыд тыш йылысь тӧдӧмлунъяс серти ворсӧмъясӧ, вӧчны фото да серпасасьны. Ксения Мишарина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Сыктыв район.